Nah, jadi cak tu lah, Jum. Kalau kau melok investasi aku tu, Jum, wah, kau naik level. Aku melok, eh. Nah, ini dia, Susi. Kasur. Sini dulu kau, sini, sini. Aduh, Su, cak ragam nian ini. Jadi kami ni, Sus, nak bikin butik branded. Nah. Meloklah, aku lah melok duluan. Melok dak? Cak mano itu caranyo, Bang? Jadi gampang, kau investasi bae. Kau investasi 1 juta, dalam 2 bulan balik 50 juta. Oi, agam nian mencet. Akor, eh? Milu aku. Melok, eh? Milu. Nah. Bareng kita berarti ada, eh? Cuman, gek malem aku tunggu transferannyo. Kalau lewat gek malem, slotnyo kututup. Oh, jangan tutup. Juk ke wong laen. Eh? Jangan tutup, oh, aku masih nak. Dak tahu-menau. Transfer, eh? Gek malam, eh? Sore ikak langsung transfer. Banyak-banyak. Iya, iya, iya. Anu film bagus nih. Hei, hati yang bagus ini. Nah, ini dio. Heh, aju, ajar. Ha, nah. Woi, Jet Li. Assalamualaikum. Cek Daus. Oi, Cek Daus, payah ibu-ibu masuk. Cek Daus. Cek Daus. Turun dulu, Cek Daus. Cek, tolong kami, Cek. Tolong, Cek, kami butuh Cek Daus untuk dampingi kami, Cek Daus. Apo dio ribut-ribut ini kamu nih? Siru nian. Cek Daus. Tolong kami, Cek. Kami. Tolong tu, Cek. Cek, kami kena tipu, Cek. Turun lu. Apo dio kamu ni siru, tejerit-jerit, tejerit-jerit? Cak aku ni punyo utang bae. Bukan cak itu, Cek. Kami ni nak minta dampingi Cek Daus. Cek Daus kan pengacara. Kami ni kena tipu investasi bodong, Cek. Diam dulu. Tenang dulu. Yang geradak-geruduk, geradak-geruduk ini. Duduk, duduk. Sudah, baik. Mana tu? Duduk situ. Situ, situ, situ. Hei. Oh, salah, Cek. Kau ini. Kamu ni siru nian, ibu-ibu ini. Tejerit-jerit, tejerit-jerit, pacak dak sopan dikit di rumah wong ni. Apo dio permasalahannyo? Jadi cak ini, Cek Daus, kan? Kamu ni, mohon maaf, di RT sebelah, kan? Iyo, Cek. Nah, mau ada ceritonyo apo dio? Kami ni kena tipu Amir itu, nah, Cek. Dio tu ngomong investasi untuk butik. Lah bertahun-tahun katek hasilnyo, Cek. Duit aku ni lah ratusan juta. Nah, ibu ini, nah. Aku 35 juta. Nah. Nah. Aku gawe dengan dio 3 bulan dak digaji, Cek. Nah, kami nak ngelapor, Cek. Jadi investasi apo si Amir itu? Investasi butik. Tapi katek hasilnyo lah bertahun-tahun, Cek. Butik yang katanyo dari luar negeri, Thailand, Filipina itu. Kamu tuh, Bu, mangkonyo segala sesuatu tuh bepikir dua kali. Jangan tergiur, tergiur, tergiur. Tergiur hal-hal yang besar, untung yang besar itu, Amir itu mudike. Sudah banyak yang melapor dengan aku ini, minta dampingi sebagai kuaso hukum. Amir itu mudike, Amir itu lanang ujung lapan. Jangankan ibu-ibu, emaknyo bae dibudikenyo. Baru-baru ini sertifikat rumah emaknyo digadekenyo. Jadi cak mano kami ni, Cek? Mak ini bae. Eh? Kamu lengkapilah berkas-berkas kamu, transfer-transferan ke dio, terus kuitansi-kuitansi, KTP ibu-ibu, kagek kito dampingi. Eh? Yo, kagek kito dampingi. Kagek kito buat laporan ke kepolisian. Sebenarnyo aku tahu gawe ibu-ibu ini. Ibu-ibu ini selain nyari untung dari investasi itu, kuraso ibu-ibu ini nak make produk-produk baju luar negeri itu, kan? Iyo, Cek. Benar, Cek. Benar nian. Itulah. Ibu-ibu tu tebudi, keno ujung lapan. Ye dak? Amir tu ujung lapan lancip, sembilan ngaet. Au. Nah, jadi kalu ibu-ibu nak baju bagus, baju branded dari luar negeri, dak usah ke luar negeri, dak usah investasi, Bu. Ye, cukup ibu-ibu belanjo di Butik Pinky Triple Q di Lemabang, Jalan Ratu Sianum. Dekat Polsek Lemabang. Nah, komplek Pertamina. Pokoknyo kalu kamu tanyo dari Pasar Lemabang tu, tanyo be, Yuk Pinky. Tahu galo? Tahu galo, Cek. Bajunyo bagus-bagus. Aku Yang kamu pakai ni? Hah? Bukan, ini olahraga, es. Nah, jadi ke sano bae, ye. Butik Pinky Triple Q di komplek Pertamina, Jalan Ratu Sianum. Berhentilah melok-melok investasi bodong itu, ye. Siap, siap, siap. Nah, untuk masalah si Amir itu kita buat laporan ke kepolisian, siaplah berkas-berkasnyo, kagek kito dampingi. Nah, di Butik Pinky Triple Q itu, selain jual barang-barang produk luar negeri, Butik Pinky itu ada agensi. Kalu anak-anak ibu-ibu, anak bapak-bapak ini nak jadi artis, penyanyi, pemain sinetron, dia ada sekolahnyo, disalurke modeling, tekwan ling. Ado galo, bakso ling. Wah, pokoknyo pacak galo. Cek, kalau Ayo. Ini juga. Aku pasti masuk ini. Jingok bae dari Mohon maaf, Yuk, eh. Inget umur. Yo, inget umur. Nah, nah, aku nak njuk tahu lagi. Di Butik Pinky itu artis-artis belanjo ke sano. Oh. Ya. Dengar kabar ado Maisa, kembaran Cek Daus, yang main Tutur Tinular. Nah. Langit bumi bersaksi, ya? Nah, lagi nak ke sano. Yo, daripado ibu pening, stres, belanjolah dulu ke Butik Pinky. Ado artis sano, mumpung lagi ado. Yo, urusan itu kagek, urusan itu kagek, ye. Ya, ya. Payo, payo, payo. Alhamdulillah. Banyak barang-barang baru loh. Kalau Ayu, iya, badannya. Ah, oke juga. Hah? Maisa, ibu-ibu. Wah, Bang Maisa suka belanja di sini, Bang? Iya, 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 saya sering belanja di sini. Memang aktivitas saya itu di Jakarta, main film. Tapi saya percaya fashion saya itu sama Butik Pinky, yang itu Triple Q, ya. Oh ya, kalau mau tahu ibu-ibu, di sini itu barangnya branded-branded dan juga bagus-bagus. Saya perkenalkan sama ownernya, ya. Oh, iya, iya. Ibu Pinky. Nah, ibu-ibu, ini ownernya, Ibu Pinky. Halo. Iya. Jadi percaya ya, Bu, ya, kalau tempat ini itu barangnya bagus-bagus dan juga kualitasnya sangat terjamin. Ya? Ini masih kita bawa langsung aja, Ibu. Nah, beli aja, Bu, yang banyak, ya. Ini aja kelihatan udah bagus banget. Iya, terus kita juga buka agensi cilik. Nah. Tuh, tanya sama artis kita. Jadi kalau ibu-ibu punya anak atau saudara mau menyalurkan bakatnya, datang saja ke sini dan daftar, ya. Bisa jadi artis cilik. Bisa jadi artis cilik. Iya. Dari umur berapa? Iya, dari umur 5 tahun sampai 15 tahun. Pas, pas banget. Nah. Kita kan banyak anak. Iya. Betul. Oh iya, bener. Kasih tahu teman-teman yang lain, ya. Ibu-ibu suka fashion, ke butik, anak-anaknya naik di atas sekolah. Oke banget gitu. Ya, oh iya, bener. Oke, oke. Oke. Oh iya dong, kita kan nggak mau kalah dengan yang lain luar negeri. Ngapain jauh-jauh? Jauh-jauh ke luar negeri ngapain? Di sini udah ada. Udah lengkap.